अरे बाप, किसो लाइनमैन साहब की गैंग। जितेंद्र, ओ जितेंद्र, जितेंद्र। अरे जितेंद्र, यहाँ कई तम मोटर चला रिया है? फटाफट मोटर बंद कर दो, लाइनमैन साहब की गैंग आ री है। कई, लाइनमैन साहब की गैंग आ री है? अरे हाँ, और तम एक कनेक्शन पे दो मोटर चला रिया है। अरे सुन तो। अरे बाप रे, लाइनमैन साहब की गैंग आ गई। पर म्हारी तो एक ही सुबह छड़ी का पीछे लड़ाई हो गई थी यार, फिर म्हार से वो केवा क्यों आयो कि लाइनमैन साहब की गैंग आ गई? कई भी को, वैसे सुबह छड़ी का पीछे लड़ाई हो गई थी, पर इने भी मेर पड़ोसी होने को फर्ज निभायो। अब मैं ऐसो करूं, दूसरी मोटर को तार हिड़ूं। अरे सुनो, ये जितेन पिता घिसीलाल का कुआ कहाँ पर है? कई, जितेन पिता घिसीलाल का कुआ? पर तम है कौन और तमे कई काम उनसे? अरे तुझे दिख नहीं रहा है क्या, हम लाइनमैन है। अरे तू तो ये बता, जितेन पिता घिसीलाल का कुआ कौन सा है? अच्छा, तम लाइनमैन साहब हैगा? हाँ तो सुनो हमारी बात, यहीं से 100 मीटर की दूरी पे उनको कुआ है, को चल जाओ वहीं की जगह। अच्छा, यहाँ से 100 मीटर दूर ही है। चलो ठीक है, हमें गांव से खबर मिली है कि वो एक कनेक्शन पे दो मोटर चला रहा है। अगर आज रंगे हाथ पकड़ा गया ना, बहुत लंबा चालान बनाएंगे हम उसका। ठीक है, हम जाते हैं। अरे जितेंद्र, कई कर रिया? तमार से अभी तक लाइट का तार नी हटिया, वा लाइनमैन साहब की गैंग आ गई, देखो। अरे बाप के, साहब, कई होएगो? अब कई होएगो? अब तो चालान कटेगा तुम्हारा, एक कनेक्शन पे दो मोटर चला रहे हो। अरे लाइनमैन साहब, तमारा हाथ जोड़ू, मैं एक कनेक्शन पे एक ही मोटर चला रियो है, मने तम ऐसे पूछ लो। मार से कई पूछ ले लाइनमैन साहब, मारे कई मालूम तम कितनी मोटर चलाओ एक कनेक्शन पे? अरे लाइनमैन साहब कई बेंडा है कई, उनके सूझ नी पड़ेगा कि एक कनेक्शन पे कितनी मोटर चला रही है। सुनो, बहुत चला ली तुमने एक कनेक्शन पे दो मोटर, आज तो तुम्हारा बहुत बड़ा चालान कटेगा। अरे लाइनमैन साहब, मैं सही में झूठ नहीं बोल रियो हूँ, म्हारा एक कनेक्शन पे एक ही मोटर चल री, दो मोटर थोड़ी चल री, म्हारो चालान मत काटो। अरे तुम तो चुपचाप रहो, ये मत बताओ हमें कि एक कनेक्शन पे तुम्हारी कितनी मोटर चल रही है। जिसने तुम्हारी शिकायत करी है ना, उसने हमें सब बता दिया, तुम्हारी एक कनेक्शन पे कितनी मोटर चल रही है। अब तो तुम्हारा चालान कटेगा। शिकायत? अरे म्हारी शिकायत केने कर दी यार? तुम्हारी शिकायत किसने करी? अरे ये तो तुम गांव में पूछते रहना, पहले मैं तुम्हारा चालान तो काट दूं। जितेन पिता घिसीलाल, एक कनेक्शन पे दो मोटर चलाने के चक्कर में तुम्हारा 20,000 का चालान कटा। ये लो। 20,000? और कदी साहब यो चालान नी भरांगा तो? चालान नहीं भरोगे तो सुनो, हमारी गाड़ी बुलवाएंगे और तुम्हारी मोटर, डोरी, पाइप सब भर ले जाएंगे फिर। अरे नी नी साहब, म्हारी मोटर डोरी मत ले जाजो, मैं भर दूंगा। पर साहब, मैं तमसे यूं कह रह्यो थो, मैं गांव में कैसे पूछतो फिरूंगा कि म्हारी शिकायत केने करी है? अगर तम म्हारे को नाम बता दोगा नी, तो मैं तमारे 20,000 का 25,000 रुपए दूंगा। अच्छा। क्या? जिसने तुम्हारी शिकायत करी, हम उसका नाम बता देंगे, तुम हमें 25,000 रुपए दोगे? अरे साहब, ले लो, अपने खर्चा पानी का पैसा ही आएगा। बात तो सही है। अरे साहब, सोच कई रिया है, जल्दी बताओ, तमारे 5,000 रुपए ज्यादा दूंगा मैं। ठीक है, पहले पैसे तो दो। ठीक है साहब, ये लो साहब, पूरा 25,000 रुपए है, पर हमारे उको नाम बता दो। ठीक है, पूरे 25,000 रुपए है ये। तो साहब, ओको अब तो नाम बता दो, बस एक बार तम ओको नाम बता दो, फिर ओकी उने जानी है। अरे, उसका नाम क्या बताना है, वो तुम्हारे बगल में तो खड़ा है, इसने करी तुम्हारी शिकायत। तू तो गया बेटे। ठीक है, हमारा काम तो हो गया, हम चलते हैं, चलो। अरे, मैं तो थारे बहुत अच्छो मेर पड़ोसी समझतो थो यार, और तूने म्हारी लाइनमैन साहब के कने जाके शिकायत करी कि मैं एक कनेक्शन पे दो मोटर चला रियो हूँ और सुबह म्हारा कने भलो बनवा आयो थो, थारी की तो रे। अरे रुक जा, आगे भाग के जाएगो कां, आगे तार लग गया, थारी की तो।